Сайн байна уу? Мүнөөдэр кафе «Мүнгэн хазаар» гэжэ кафе ерээд, Анатолий Дондраевич Сыреновтэй мүнөө буряад хэлэн тухай һанамжа ехэ хөөрэлдэхэбди. Бууза хүлеэжэнэт. Гэдэг юм шүү. Буряад хэлэн тухай уже һанахаа болёод, бууза тухай ганса һанажа байна. Вот, юун гэжэ хөөрэлдөөбди гэхэдэ, буряад үгэнүүд тухай ролик үшөө болохо. Юу, диалектные слова, хэ гү? Юун гээд диалект буряадаар? Аялганууд. Но, в общем, юун гээд, аймаг аймагта өөрын үгэнүүд бии, ондоо үгэнүүд бии, ха? И вот, тиигээд вот Анатолий Дондраевичтай мүнөө һая хөөрөө юм гээд, һая Түнхэн зөөжэ ерээд, ажалда сессидэ хүдэлжэ эхилээд, үглөөгүүр үһөө һамнажа байхадам, минии коллега ерээд, үһым гээд, ямар гоё нооһотойбши гэжэ, тиигээ. Тиихэдэнь би зосоомни арай юун гэнэ гэжэ, арай гайхаа. Агада тиижэ нооһон гэжэ хэлэдэггүй. Үһэн гэдэг. Тиигээд вот Анатолий Дондраевич ойлгуулна, яахадаа нооһон бэ, яахадаа үһэн бэ гэжэ хэлэдэг. Но тэрэ урдандаа буряадуудынь зугаалхадаа ехэ зүб зугаалжа байһан юм. Тиигээд хуу байн байсараа тархадаа, холошоходоо, бэе бэеынь ондо ондоосоор хөөрэлдэ захалшоо гэжэ би ойлгоноб. Тиигээд тэрэ нэгэ үгые, юм лэ, нэгэ үгые хоёр ондоосоор хэлэхэ болошоһон зангаар байна. Юугээрэнь, үеэрэнь абаад харахада, тон зүбөөр абаад харахада, мании эндэ нооһон гэхэдэ богони, вот энэ намда богони нооһон болоно, а Туяанадань үһэн. Туяана? Намайе Туяана гээл. Таня. Таня. Шо, шо. Таня. Шо, Таня. И тиижэ. Тиигэжэ үгы, тиижэ хуу. Туяана, Таня нэгэ адли зангаар болошоно. За, хамаагүй. Но тиигээд Туяана болохо. Энэ Танядамнай үһэн байна, утаа байхада. Юундэ үһэн гэнэб гэхэдэ, дээшээ билялда юумэн хуу ү үзэгөөр байна. Тиигээд үһэн гэхэдэ, дээшээ түлхигдэжэ ургажа байһан үһэн болошоно, утаа байхада. Тиигээд, но, дээшээ билялда юумэн хуу ү-гээр юундэ хэлэгдэхэ юм гэхэдэ, энэ тиимэ һонин юм байна. Буряад хэлэн соомнай порядок гэхэ юм гү, бүри. Тиигээд энэ үмдэһэнһөө захалаад, үмдэһэмнай дээшэнь ногоогоо ургуулна, үмдэһэн гээд байна. Үбдэг, энэ үбдэгэмнай. Үбдэг үгы бидэ дээшээ бодшод гэбэд, үбдэгэмнай маниие дээшэнь үргэнэ. Тиигээд үлмэ. Но энэ минии хүл байна гээл даа. Энэ үлмэ. Эгээ урдашамнай үлмэ. Тиигээд иигэжэ гэшхээд, иигээд ябахада дээшээ үргэгдэнэ, энэ үлмэ. Урдашын носочкашни үлмэ болоно. Тиигээд энэ үргэн нэгэ үргэлжэ үргөөлтэй байна. Нооһон богони байна, хүлэрэн, утаа болоходоо үһэн болошоно. Сүү соо. Үргэн, үргэн шүү. Үргэн. Манда үргэн гэхэ юм. Үргэн. Но үргэн, үргэн. Захада үргөөлтэй байха ёһотой. Тиигээд сүү соо сэсэгээ байхада юм болоно. Сүү соо үрмэмнай эгээ дээрэ байхада, тэрэ үрмэ ү үзэгтэй болошоно, эгээ дээрэ билялдахада, но. Сай соо мании хадашье табынууд тоһоёо удхаад, тиигээд халуун сай соо хэдшэхэдэнь, тэрэ эгээ дээрээ тогтоод байха юм лэ даа. Эгээ үрмэ зангаар. Тэрэмнай үнжэгэн гэжэ нэрэтэй, дээшээ билялдаад байхада. Тиигээд энэ, вот энэ харанууд, энэ үлгөө байна, хубсаһаа үлгэхэ. Дээшэнь үргэхэ, ү үзэгөөр байгаа. Хубсаһаяа үлгэхэ. Энэ минии үмдэн байна, үмдэн. Юундэ үмдэн гэжэ нэрэтэйб гэхэдэ, иижэ дороонь дээшэнь татахадаа үмдэхэ гэжэ. Вот тэрэ үмдэн гэжэ. А доошонь тайлахадаа тэрэ уже ондоо болошоно. А дээшээ үмдэгдэхэдөө иимэ үмдэн болошоно. Хубсаһа үмдэхэ гэнэбди, малгайгаа үмдэхэ гэнэбди, хуу дээгүүрээ дээшэнь үмдэгдэхэ юм даа. Тиигээд үһэн. Ну вот, тиигээд тэрэ дээшээ саашаа хуу ябашана даа. Үүлэн юумэдүүд. Вот тэрэ ү үзэгтэймнай аргагүй тиимэ һонин удхатай, ушартай. Тиигээд үһэн гэхэдээ, һэн гэхэдээ хуу түлхигдөөн юумэ хэлэхэ юм даа. Энэ һудаан соом шуһан ябана. Юундэ шуһан гэхэдэ, шу гэхэдэ хуу шударжа ябаһан юумэн шу гэдэг юм. Һэн гэхэдэ түлхигдэжэ байна, зүрхэнэйнгөө хүдэлхэдэ түлхигдэжэ байна. Хайшан гэхэдэ, үһэншни дээшээ түлхигдөөд байна. Вот тэрэ. Тиигээд саашань харая. Үһэн, нооһон. Нооһомнай юун бэ гэхэдэ, нооһон гэхэдэ иимэ богони байна. Захалжа байхадаа, юумэн ургажа захалжа байхадаа нооһон гэжэ нэрэтэй байна. Ноо гэдэг байна даа. А юундэ ноо гэнэб гэхэдэ, юун, ногоон. Һая ургажа байхадаа, иимэ богони байхадаа ногоон байна. Ута болошоходоо үһэн болошоно, баһа дээшээ болёолдоходоо үһэн болошоно. Тиигээд захалжа байһан юумэ аргагүй ноо гэдэг юм. Тиигээд ноён, хууларынь дарга. Уже выше рангом, но дарга болошоно. Хууларынь хаан. Би, кстати, тэрэниие хэлэхэ һанажа байгаа юм би. Бидэ ноён в основном гэдэг, дарга гэжэ вообще тиижэ ганса Түнхэндэ би дарга гэжэ дуулаа. Но хаанай доошоор дарга болоно. Но юумэ дааха, юумэ дааха аргатай хүн. Даа арга гэжэ. Дааха аргатай хүн. Тиигээд дээшээ хаан болошоно. А хаамнай юун гээд, расшифровка, удхань гараха юм гэхэдэ, ха гэхэдэ действие, ан гэхэдэ неконтролируемое действие. Иимэл ан гүрөөһэн гэнэбди, вот тэрэ неконтролируемый юм даа. Сибран гэнэбди, баһа неконтролируемый, һалхин ураг шүшөө буужахадаа тэрэ нэгэ доро бэхи хуур саһан орожо байхадаа, хуу ан, ан гэдэг юм даа. Тиигээд хаан гэхэдэ, ха гэхэдэ действие, ан гэхэдэ неконтролируемое действие. А юундэ тиимэ неконтролируемое действие гэхэдэ, хаан доошоод юумэ хэлэхэдэ, иигээд хэшэ гэхэдэ, дабгад неконтролируемый юумэн. Юундэ гэхэдэ, өөрынгөө хуу һанаагаараа хэхэ. Энэ тэнгэриин дээрэ, тээ, бурхадай хэлэхэдэнь лэ юумэ хэхэ тиимэ юумэн гэжэ хаан гэхэдэ. Тиигээд ан гэжэ юумэшни хуу неконтролируемый юумэ яаха юм даа. Тиигээд саашань харая. Нооһон, үһэн хоёрынь ойлгосотой? Ну. Так, бидэ ещё юун гэжэ, а, во. Ажалдаа тоже һуужа байхадаа. Тиигээд бидэ Агада, тээ, сонхо гэдэгбди. А намда юун гэдэг, ещё раз? Шагаабар. Шагаабар нээ гэнэ. Юун бэ? Ойлгожо ядадаг, шагаабар, ямар шагаабар. Ну вот, тиигээд тоже Анатолий Дондраевич ойлгуулна. Юундэ, юугээрээ ондоо бэ? Яагаад юундэ сонхо, юундэ шагаабар бэ? Шагаабарнай манай эндэ, ну, иимэ юунүүдые хэлэнэ. Сонхо. Ондоо аймагай хүнүүд сонхо гэжэ хэлэнэ, манда шагаабар гэнэ. Юундэ тиинэб гэхэдэ, ша гэхэдэ саашаа, наашаа ябажа байһан юумэ хуу ша гэжэ хэлэхэ юм. Ша гэхэдэ. Ну, например, иимэ ша, иимэ бэеынь саашаа болоходо ша гэжэ. Гараараа ша. Вот энэ са, ша гэхэдэ, са гэхэдэ саана байһан юумэ хуу хэлэхэ юм. Ша гэхэдэ, то есть саашаа ябажа байна гэнэ. На, ша гэхэдэ, на гэхэдэ наашаа боложо байна. Ша гэхэдэ наашаа боложо байна. Ша гэхэдэ уже, это же дополнялна даа, то есть үгэнүүдшни. Тиигээд саашань харая. Шагаабар гээшэмнай юун гээшэб гэхэдэ, ша гэхэдэ саашаа, га гэхэдэ газаа тээшээ, то есть бидэ газаа тээшээ харанабди. Аба гэхэдэ брать гэнэ, энэ зрениеэрээ хуу хаража абшанабди. Ара гэхэдэ досоо бидэ тиин хэлэнэ. Энэ бидэ бэе руугаа хуу юумэ лэ, хараһан юумэ досоогоо һанажа байнабди. Досоошни, нарагүй газаршни ара гэдэг юм лэ. Либо гэр соо гэхэдэ ара тала гэдэг юм. Тиигээд шагаабар гэжэ үгэшни тиимэ һонин удхатай байна. А сонхо гэхэдэ, вообще сонхо гээд хэлэхэдэ, хитадууд хэлэхэ юм сонгог гээд, юудууд, тюркский языковой группа эдэшни баһа хуу сонго гээд хуу гэхэ юм. А китайцууд, хитадууд эдэшни сонго гэнэ байдаг. Тиигээд тюркнүүдшни сонхо гэхэ юм баһа. Сонго гэхэ юм лэ. Тиигээд манай эндэ буряадууд сонхо гэнэ. Юундэ тиижэ хэлэнэб гэхэдэ, урданай абаһан энэ Чингис хаан сагта сэрэгшэнүүдшни өөһэдынгөө юун дээрэ, вышка дээрэ байжа хадаа, тэрэ вышка гэхэдэ иимэ утуу хүлтэй юун дээрэ иимэ заахан гэрнүүд табилтай байгаа юм. Тэрээн соо дээрэ наблюдательный вышка, холо соо юумэ харахаар гээшэ байгаа. Тиигээд если ондоо сэрэгшэд ерээ болбол, тэрэ иимэ заахан нүхөөр харбадаха байгаа манза номоор. Ну юугээр? Номо годлёор, хэ. Ондоо сэрэгшэд лэ. Манза, бидэ манза номо гэнэбди. Номо годлёо, хэ. Но, номо, номо. Но вот тэрэ иигээд стрельба из лука гээд болоно, тээ. Тиигээд иимэ заахан нүхөөр харбадаха байгаа. Соо. Тиигээд харбадахадаа соо гэхэдэ юумэ насквозь гэхэ юм гээд. Юумэ насквозь гаршоо. Соо. Соо, соо гэдэг. Соо гэхэдэ именно вот тэрэ заахан нүхөөрөө соо гэнэ, ото гэнэ. Онохо гэхэдэ, хонохо гэхэдэ, тудхаха гэхэ юм, попасть гэхэ юм. То есть насквозь тудхаха гэжэ смыслтэй. Тиигээд тэндээ вот тэрэ иимэ заахан амбразураар, нүхөөр иигээд харбажа байхадаа соо, годлишни соо гараад ябашана, онохо гэхэдэ попадает. Соо, он, получается. Онохо. Но ха гэхэдэ действие. Действие. То есть ошоод тудашаба годлишни. Тиихэдээ вот тэрэ сонхо гэжэ үгэшни тэндэһээ распространяться болоһон байна гэжэ би ойлгоноб. Тиигээд эндэшни иимэ һонин, ехэнхинь сэрэгшэнүүдшни тиижэ хэлэжэ байгаа юм, сонхо гэжэ. А манай Түнхэндэ шагаабар гээд мүнөө болотор хэлэнэ лэ даа. Тиигээд вот тэрэ заахан нюанс ойлгохо гэхэдэ, хүнүүдшни һанаан соо һанана, ямар үгэ бэ гэжэ. А слогоо мэдэдэг бол, үеэ мэдэдэг бол, та гэнэ үгэмнай сонхо, шагаабар юм даа гээд хуу үеэрэн абаад хараабал, бүри аргагүй хуу зүб юумэшни гараха ёһотой юм лэ даа. Но. Юун гэдэг шоо, ямар үгэ яагаад даа? Шоо ямар үгэ? Бааһан гэнэ юм бол. А, но. В общем, юу, ага, тоже ажалдаа. Коллегэмни хонходоно хүбүүндээ: «За, хүбүүмни, юу хэнэш даа, ямар ажалаа хэжэ байнаш?» — гэдэг. «За, бэрхэш даа, бааһаяа, яана, сэбэрлээш», — гэжэ. Түүгээ. Тиигээд тоже баһа ойлгожо ядааб. Ямар бааһаяа, юугээ хэнэ гээшэб даа. Жаахан хүбүүн бэшэ гээшэб даа гэжэ. Но, тиигээд бидэ яагаад шабааһан гэдэг юм даа, тиигээд юунэйнгөө, үхэрэйнгөө, это, помёт, ага. Шабааһан гэдэг юм даа, Түнхэндэ бааһан гэдэг. Тиихэдээ ехэ һонирхолтой байгаа, но гайхааб ехээр. О, буузамнай ерээ. Подожди, пока ничего не говори. Ладно, нет, волнуйся, да. Тиигээд. Юундэ бууза гэнэ гэжэ? Приятного аппетита. На, тренер зоолтод? Бууза. Тэ, эдижэ жэл хамаагүй. За, тиигээд. Саашань тиигээд. Тиигээд? Юм тиигээд. Ну, всё, тиигээд, ну, ехэ гайхааб. Юундэ бааһан гээшэб даа гэжэ. Юундэ бааһан гээшэб даа, бааһан, хүнэй бааһан, а юунэй, үхэрэй шабааһан гэдэг гээшэ даа гэжэ би агынтараа тиигэжэ һананаб. Тиигэжэ хэлээгүй, но тиигэжэ һананаб. Манда, юм бэ, юм, шабааһан гэхэдэ, энэ үхэрэйнгээ хаяа баагаад байхадань бидэ тэрэ или шабааһан гэнэбди, тиимэ. Ну, агынтараа гэнэ. Тиигээд хүрзөөр иижэ абаад, тэрэниие бидэ хаяада няанабди шангаар. Тиигээд иимэ габ юумэнүүд гараад, халжин хургы сээжэ, ну, досооборон үлеэжэ байхадань, отор бааһаараа шабашанабди. Тиигээд оторшни шабааһан гэдэг. Приятного аппетита. Манда хэлэнэ. Тиигээд баярлаа. Тиигээд саашань харая. А бааһан гэхэдэ хоёр. Тэрэ имею в виду, тэрэ юундэ. Прям к столу. Тиигээд бааһан гэхэдэ хоёр слогтой, хоёр үетэй. Ай, шабааһаншни ба. Шабааһанш гурбан үетэй байна. Но ша гэхэдэ саашань ябанабди. Аба гэхэдэ брать гэнэ, то есть хаяада хуу няалдашана, абагдашана. Һэн гэхэдэ шангаар түлхигдэһэн действие. Тиигээд шабааһан гэжэ. Гурбан үетэй. А бааһамнай хоёр үетэй. Ба гэхэдэ хуу барилсаһан юм гэхэ юм. Баригдаһан юм. Нэ, һайсар һанажа үзөөрэгты, хүндэтэ манай харагшад. Ба гэхэдэ энэ гэр барилгаан, барилдаан, юм, машина соо багтаха гэнэбди. Олон хүнүүд шахалдашаха даа бэе бэедээ. Машина соо багтахабди гэнэбди. Багтаха гээд хулуучын. Тиигээд үшөө үгэнүүдые бэшээрэгты. Ямар үгэнүүдые яаха һананабта, мэдэхэ һананабта? Балгаха. Балгаха гэхэдэ энэ заахан абаад, тиигээд ама руугаа хээд. Но хуу баригдаһан юм гэхэ юм даа. Тиигээд барилдаха, гар хүлөө барилсаха, бажууха, баян оролсохо юм. Юундэб гэхэдэ баян хүншни юумэндэ барилсаад байна гэжэ хэлэхэ юм даа. Ая гэхэдэ спокойствие. Иижэ юумэндэ, энэ алтан байна, би энэ барилсаад байна, мүнгэндэ барилсаад. Тиигээд баян гэхэдэ, ая гэхэдэ спокойствие. Когда я держу, я спокоен. Баян. Ан гэхэдэ, ян гэхэдэ вообще, ан гэхэдэ неконтролируемый юм даа. А если я удаа нэмэшэ болбол тэрэ, ян гэдэг хада, бүри сверхнеконтролируемый юм тэрэ процесс. То есть любое время мүнгөө алдажа гарадаг, дефолт болжо гарадаг, янза бүриин банкрот болжо гарадаг, дайн захалха гарадаг, тиимэ айхабтар неконтролируемый процесс гэжэ объяснялха юм даа, баян гэжэ үгэшни. Тиигээд саашань харая. Балта. Бала татаха. Хуу балуур. Юм лэ тэрэ шабааһаяа, бааһаяа балахада балуур гэнэбди. Хуу тиижэ бажууха юумэншни хуу барилсаһан юм гэхэ юм. Тиигээд бааһан гэхэдэ, һэн гэхэдэ түлхигдэһэн юм гэхэ юм. Шуһан, һудаһан соо түлхигдэжэ байна. Нюһан, энэ, ню гэхэдэ хамар соо нялдана, һэн гэхэдэ түлхижэ гаргана, һэн гэхэдэ. Нооһон, элүүһэн, хоюулаа хуу адли, һэн гэхэдэ энэ бэе соошни түлхигдэжэ гарана, урагдажа гарана. Хуу һэн, саһан оржо байна. Юундэ саһан гэнэб гэхэдэ атмосферный давление түлхигдөөд, наашаа ерэжэ, доошоо бууна. Уһан, газар доороо түлхигдөөд гарана, или дээрэһээ бууна. Хуу түлхигдэжэ байна юм ш, хуу һэн, һэн гэдэг. Тиигээд саашань харая. Бааһан гэжэ үгэмнай тиимэ удхатай. Бааһаншни досоо хуу барилсаад байна, иигээд түлхигдөөд гарана. Но үхэр малай бааһан. Тиигээд бааһан гэхэдэ именно вот тэрэ удхань. Смыслынь тиимэ удхатай. Аса тонтогоол яадаг. Хоргооһон. Хоргоо. Хо гэхэдэ хоргодоһон юм гэхэ юм. Го гэхэдэ центр гэхэ юм. Но центр соо, центр руу блялдаад юм, то есть хото соо бэеынь дунда. Һэн гэхэдэ уже түлхигдөөд гарашаха даа, уже тэрэ гадаашаа гарашана. Но тиигээд лэ даа. Тиигээд бидэ мүнөөдэрэй үдэртөө энэ тугаар, мүнөө таанадмнай бооза гэнэ. Вот энэ зүб хэлэжэ байна. А бидэ ондоо аймагай хүнүүд бууза гэнэ. Юундэ бууза юм бэ, мэдэнэ гү? Буу гэхэдэ бү хуу бууһан юм гэхэ юм даа. Буулга, буулгаха, буумаг, доошоо бууха, буудал, гостиница юм, хуу буужа, амаржа байна юм. Хуу буу гэдэг юм, бузар юм гээшэ. И буу, за гэхэдэ расширяться юм. Тиимэ смысл тиимэ, иигээд буужа расширяться болоо гэжэ смысл гарана, но эндэ вообще тиимэ һайн зүб удха бэшэ. А бооза гэхэдэ вот энэ талхаяа иигэжэ абаад лэ, гар дээрээ табяад, мяха табяад, боонобди. Иигээд боонобди. Энэ боожо, энэ боогдошоод байна. Боо гэхэдэ иимэл ондоос хэлэ оборачивать болоно. Боожо байнабди. Тиихэдэмнай мяхамнай дээшээ блялдана. Тиихэдэнь зоонобди. Боо, зоо. Боожо байхадамнай мяхан дээшээ гарахань, зоонобди. Боохо гэхэдэмнай мяхан баһа дээшээ гарахань, зоонобди. Тиигээд хоёрхон действие. Боохо, зоохо гэжэ. Боо, зоо гэжэ. Тиигээд энэ ехэ мүнөө алдуу болоод, энэ бууза, бууза гэлдэхэдэмнай удхагүй, мёртвые слова гэхэ юм бол. Удхагүй болошоно даа уже үгэшни. А тэрэ смысл гэхэдэ мёртвые слова. А юм, ой, үгы. Бууза шохолдог гэжэ юм гэжэ. Хитад үгэһөө, баоцзы гэжэ үгэһөө гараһан гэжэ. Юунэй? Баоцзы гэжэ. Хитад пельмешки есть, извиняюсь. Тэрэ үгэһөө тиигээд бууза болоо гэжэ. Ну вот, тиигээд хэлэхэ һанааб ши. Хожом, если бидэ иигээд буруу зугаалаад байгаа бол, хитадууд ерээд хэлэхэ аргатай. Энэ танай эдихэ юм аал гэжэ, мүнөө энэ эдихэ юумээрээ хаана яана конкурс юумэ диилэнэт гэжэ. Энэтнай танай эдихэ юм аал гэжэ. Зариман хүд бэшэнэ ши, хитад эдихэ юм аал. Би тэрэнтэй бүри ухаан соом тааралдана гээ. Юундэб гэхэдэ, манай эндэһээ гараһан үгэ хитадууд абаад, боохо гэжэ үгэ абаад, зоохо гэжэ үгэ абаад, просто баоцзы болошоо юм, захандаа болошоо юм. Тиигээд энэ иигээд буряад хэлэ эсэр үзэхэдэ, хитадууд олон манай юунуудые, олон энэ слогнуудые абаад, үгэнүүдые бии болгоһон байна. Би тэрэн тухай хубааран гэжэ хөөрэхэ. Энэ гансахан үгэ бэшэл даа. Тиигээд тиижэ буряадууд хэлэжэ байхада, өөдынгөө үгые химия добровольно ондоо хүндэ иигээд хаяжа үгэжэ, өөдынгөө үгые, истори искажалжа, буруу болгожо байна. Тиигэхэдээ буруу болошоно. Тиихын тула бидэ һанажа үзэжэ, толгойоор, эсэр толгойоор һанажа үзэхэ хэрэгтэй. Тархяараа. Буряад хэлые үзэжэ, мэдэжэ ябахамнай болтогой. Болтогой.